Ingatang, kalo da hidup bae-bae, jang biking tar bae. Kaca diri tu to, lalu bertobat, sayang. Asik. Beta seng paksa se par mau sayang beta. Oke. Beta cuma mau se tau kalo beta orang yang seng pernah bosan sebut se pung nama dalam beta pung doa sebelum beta tidur. Welcome, welcome, welcome back with me, Ferry John, di channel Apakah Bisa? Asik. Gaskan, lur, enak. Apa kabar pasukan-pasukan Bang Pei? Semoga sehat-sehat selalu. Semoga bahagia everybody in the sky of the wood. Asik. Itu baru batul. Sebelum katong lanjut, buat kalian yang pengen memiliki produk dari A91 Project, boleh langsung cek di deskripsi. Itu baru batul. Konten kali ini, katong akan meng-react quotes-quotes hebat yang ada di Instagram. Asik. Yang katanya bisa membuat hampir separuh penduduk bumi bisa hancur lebur, terbawa suasana hati yang sangat menggugah selera para pasukan-pasukan Bang Pei. Asik. Itu baru batul. Katong akan meng-react Instagram dari Batukel. Itu baru batul. Tapi sebelum katong membaca quotes-quotes hebat yang ada di Instagram, nah, ini Bang Pei punya quotes untuk hari ini. Asik. Ingatang, kalo da hidup bae-bae, jang biking tar bae. Kaca diri tu to, lalu bertobat, sayang. Asik. Itu baru batul. Langsung saja, tanpa banyak bacot, katong cekicrot. Asik. Jang jadi parampuang bodo yang mo dapa kas ancor cuma lantaran takotang par mo dapa kas tinggal. Ya, asik. Aduh, macam-macam. Bang Pei cuma mau bilang, kasi tinggal dia. Masih banya di luar sana nyong-nyong yang mau tarima nona. Enak. Itu baru batul. Yang mau dengar belum tentu mampu par mo mangarti. Makanya itu, ada berapa hal yang lebe bae simpang sandiri. Bagitu sudah. Kalo curhat ju kadang-kadang kalo seng dapa orang pas tu akang par jadi setang. Pada dasarnya laki-laki itu berjuang di awalnya. Di akhirnya, maso jurang abis. Aduh. Dong pung om admin bilang, ibarat nelayan seng mungkin mau kasi umpang lai par ikang yang dia su berhasil dapa. Cocok. Cocok. Bungkus, Bos. Itu baru batul. Iyalah. Kalo su dapa, masa mo pi kasi umpang par ikang laeng, bagimana? Enak. Itu baru batul. Next, parampuang tu biar dong sabar model apa lai, tetap dong labe pili pigi ketika dong pung pengorbanan seng dihargai. Asik. Coba ulang. Batul seng salah lai, 99,99%. Wow. Apalagi kalu nyong pung muka su tar bae, baru nyong su seng ada kepeng, nyong su seng karja, dapa konto. Itu baru batul. Beta janji seng akan mayari lai. Tapi kalo beta masi mayari lai, berarti nanti beta janji lai. Jang percaya. Orang-orang bagini jang percaya dorang. Kadang katong juga lupa kalo hal yang sederhanalah yang selalu biking katong bahagia. Asik. Contoh kacil saja to, biking mi seng termasuk deng akang punya bungkus-bungkus. Itu hal sederhana saja. Itu su paling bahagia, nyong. Kau bagimana? To? Itu baru batul. Parampuang seng selalu benar, cuma harus selalu dibenarkan. Itu dolo, papi. Sakarang parampuang selalu benar. Wow. Coba nyong tes-tes par kas sala dong tarus-tarus. Kata dong seng bombardir satu dalam rumah tu jang bilang. Itu baru batul. Mai deng Pai bukang orang kaya, tapi bisa biking ale bahagia deng katawa. Asik. Cocok. Ini baru beta setuju. Itu baru batul. Jadi parampuan tu gampang saja. Cukup se tau jaga diri, bukang seng tau diri. Enak. Boleh, boleh, boleh. Luar biasa. Jang karna talalu sibuk urus orang pung hidop, sampe se lupa urus diri sandiri. Enak. Ya intinya tu sebelum bicara tu musti koreksi diri dolo. Kau mana? Tuh? Bagitu. Next. Mo bisi-bisi di ade pung talinga, mar ade tuli lai. Jadi bagitu kaka bisi-bisi di ade pung bibir jua. Macam-macam. Jang percaya, itu modus itu. Bisi-bisi itu di talinga, bukan di bibir. Next, next, next. Kaks aman ka? Kalo seng aman, marilah ade kas nyaman. Ei! Jang percaya, abis itu dong pi bawa di kos-kosan. Next. Namanya dosa itu seng ada yang terindah. Ingat, segala sesuatu yang se bikin di bumi ini, nanti se pertanggungjawabkan akang di akhirat. Itu baru batul. Supaya dosa tu akang jadi indah to, beta cuma mo bilang, nikah deng kamorang pung pasangan tu, minimal kas kurang-kurang dosa sadiki tuang. Itu baru batul. Cari laki-laki itu yang harus selalu kasi masukan positif. Bukang yang kasi maso lalu positif. Maksudnya apa, positif apa ni? Positif corona? Ka positif apa? Musti jelas. Karna Bang P juga termasuk laki-laki yang positif. Asik. Dalam pemikiran. Itu baru batul. Next. Mo pi siara cuma mantan belum par mati. Mampos lai. Anjing. Jang bagitu, bos. Hei, beta ni se pasangan atau se cuma biking par jadi cadangan? Ei, mangkali pemain sepak bola lah cadangan. Next. Labe bae se jujur, karna beta bukang dukung yang bisa baca se pung pikiran. Ei, boleh lai. Coba tes akang ilmu tu dolo. Coba baca kaka ni pung pikiran. Karna cuma selama ini cuma ada nona se di kaka pung pikiran. Asik. Wow. Itu baru batul. Beta seng paksa se par mau sayang beta. Oke. Beta cuma mau se tau kalo beta orang yang seng pernah bosan sebut se pung nama dalam beta pung doa sebelum beta tidur. Masih ada ka? Banyak. Iyo, iyo, cocok. Itu baru batul. Itu baru batul. Selamat malam lai tuang e. Tidor jua. Oke, jadi bagitu dolo katong pung konten di hari ini. Semoga terhibur, semoga memberi inspirasi dalam menjalani hidup, kehidupan sehari-hari. Itu baru batul. Buat pasukan-pasukan Bang P yang sudah menonton, jangan lupa untuk di-like, komen, subrek, share, transfer jangan lupa, asik. Endorse juga jangan lupa. Oke, dan yang sudah menonton sampai detik ini, sampai sekarang ini, terima kasih banyak. Danke for all, for everyone. Asik. Danke banyak. God bless you and say goodbye.